Deuteronomi bung 6. Thupiak thupi. Luah dia na va galkahna gam ua na zuih ding ua Toupa na Pathian un noute hon sinsak dia thu a hon piak thupiak, dan thuseh leh dan hiaite ahi uh. Huai bel nou leh na tapate uh leh na tupate un Toupa na Pathian uh laudan na siam ua na damsung teng ua a dan leh a thupiak ka hon piak tengteng na zuih ding uh leh na hong ten sawt theihna ding uh ahi. Huaiziakin Israel mite aw, lamzang a Toupa na pi leh pute uh Pathian in hon kamchiam bang a nawitui leh khuaizu luanna gam a nakpi tak a na hong pun theihna ding un ngaikhia unla zui dingin pilvang un. Israel mite aw, ngaikhia un, Toupa na Pathian un, na Pathian uh kia Toupa ahi. Toupa na Pathian uh na lungtang tengteng un, na lungsim tengteng un, na hatna tengteng un na it ding uh ahi. Hiai thu tuni a ka hon piak in na lungtang uah a tam gige ding a, na tate uh phatuam ngai takin na sinsak ding ua, na inn uah na tut lai un, lampi a na pai lai un, na lup lai un, leh na thoh chiang bang un na gen ding uh ahi. Chiamtehna dingin na ban uah na vial ding ua, na mit kikal uah talgakna dingin a om ding ahi. Na inn kongkhak biang leh na kongkhak uah na gelh ding uhi. Thuman louh vauhilhna. Huan hichi ahi ding a, Toupa na Pathian un na pu uh Abraham, Isaak leh Jakob kianga kichiam a a hon piak gam na bawlkhiak uh hihetlou, kho thupi leh kilawm taktakte na hihdim uh hihetlou, thil hoih chiteng a dim inte, na leh uh hihetlou, tuikhuk leh sate na suan uh hihetlou, grep huan leh olive singte omna a hon pi lut a, na nek ua na tai chiang un pilvang mahmah un. Huchilouin zaw Aigupta gam a saltanna inn apan hon pikhia Toupa na mangngilh kha mahmah ding uhi. Toupa na Pathian uh laudan na siam ding ua, ama na na sem ding ua, a min louin na kichiam ding uh ahi. Pathian dangte na zui ding uh ahi kei, na kim ua mite pathiante na be ding uh ahi kei. Na lak ua Toupa na Pathian uh zaw Pathian mullit hat ahi. Toupa na Pathian uh na tung uah a heh dia, lei apan hon hihmang kha ding hi. Masa ah a na ze-et bang un Toupa na Pathian uh na ze-et ding uh ahi kei. Toupa na Pathian uh a hon piak, a thupiakte, a thu theihsakte leh a dante pilvang takin na zui ding uh. Toupa mitmuh a dik leh hoih na hih ding uh ahi. Huchiin nou a dingin a hoih dia, Toupan na pipute uh kianga a chiam gam hoih a lutin a luah thei ding uhi. Toupan a gensa bangin na ma ua kipan na melma tengteng uh a hawlkhia ding hi. Na tate un Toupa i Pathian un thu hon piak a thu theihsakna dante, dan thusehte bangchidan ahia chi a tunung lam chiang a a hon dot chiang un, nou na tate uh kiangah Aigupta gam ah Pharo sikha i na hi ua, Toupan Aigupta gam apan khut hat takin hon pikhia hi. Toupan i mitmuh un Aigupta gam tungah, Pharo tungah, a inkuanpih tengteng tungah, chiamtehna leh thillamdang thupi leh huaise mahmahte a musak hi. Eite bel hon pe dia i pipute kianga a piak ding chi a a kichiam gam hon piak theihna dingin huai gam apan hon pikhia hi. Huchiin hiai dan tengteng zui ding leh a hoih tawntungna dia Toupa i Pathian laudan siam dingin Toupan thu hon pia a, tuni a mihing a hon hawi theihna dingin. A thu hon piak banga Toupa ma a thupiak tengteng zui dia i pilvan leh ei a dingin damna ahi ding na chi ding uhi.